Oun pecó blan voate plan plan a ouiji drou courti. A néi pachae, ouna crifèta dé ni l'é inouae damou Chën-Martin. Voui matin, é rame vèrde clare chenton dé frijon derën a bijèta. N'en tui achya kyé n'iron ja dé tsaten. Ma na, pachyense. Oun diri adzo, i fourten a grigne pó ai ó fla. Fé ren kyé achona, ma l'é ja prou pó porta foua é nyoué fride kyé blantson é arouinon oun cóou méi é montagne pyé ora reverdoae. Dé cotouma, i fourten l'é désida, tó dzèrbo dé prontitouda. L'é ató chouride, i pósse kyé l'a ré droumi, dé chën l'a ja fé dzefa é fló di j-abro é di pra. Ma voui l'é na grépa, a micha dé dendja, l'a a croa vaoua. Chouriti pyé oun dzoéno kyé vën ouna groucha pèrsona, cha prou chën, grindzèra, oun tsandzemen d'enche, pou pa tan ché pacha. Ouna petita dégonflae, é apréi poué, olé no olé, cha dousie dé.